Bann kamarad, bonzour. Zot konn mwa, mo apel Reuben Pillay. Mo kandida o nimero 19. Donn mwa enn vot. Les mwa reprezant zot dan sa parlman la. Mo pou dir zot kifer, ki lavantaz zot pou ena kan zot vot mwa. Zot anvi vot bann lezot dimoun, zot kontan bann parti, bann gran parti, zot kontan bann nouvo ti parti. Donn bann la de vwa. Me enn vwa la, gard li pou mwa. Donn mwa sa enn vwa la. Les mwa reprezant zot o parlman. Yer, enn dimoun dir mwa, sa pe al gaspiy enn vot sa. Pe al gaspiy enn vot? Reflesi. Reflesi enn tigit avek mwa. E dir mwa si sa ki mo pe dir la, li fos ou pa. Parski mwa, mo pou koz laverite toultan, mwa. Zot kapav fer mwa konfians ladan. Dernie eleksion, Bérenger ti'nn gagne avek 14 000 vot. Swaye onet avek voumem. Dir mwa, dan le dernie 5 an la, ki Bérenger inn fer pou la sirkonskripsion nimero 19, Stanley e Rose Hill? E eski zot finn trouv li lor sime? Eski li finn lager pou zot bann konba? Eski li finn ekout zot bann problem? Mwa, mo pa eli, mo pa nanye. Dimoun dan landrwa telefonn mwa, dir mwa, nou pe gagn tel problem, nou pe gagn sesi, nou pe gagn sela. Ki mo kapav propoz zot? Ki mo kapav fer? E mo sey ed zot otan ki mo kapav. Kot sa bann dimoun la ete kan nou bizin zot? Mwa, kan zot pe vot pou mwa, mwa, mo pou travay pou zot. Mo pou la dan la sirkonskripsion. Lamem la, avan mem mo koumans travay pou zot, mo met enn sit lao la, reubs.me. Me la, se zot sa, ki Reubs kapav fer pou zot. Al met zot bann problem lor sa sit la. Al dir mwa ki bann issues ki zot face. Mwa, mo pou vini, kouma mo eli, mo pou asiz ek sa lalis la. Mo pou gete enn par enn kouma mo kapav rezoud zot bann problem. Kouma mo pou eli, mo pou lwe enn lasal dan Beau Bassin Rose Hill. Mo pou invit tou bann SMEs, tou bann dimoun ki ena biznes dan Beau Bassin Rose Hill. Vini enn dimans kot zot lib, enn tanto. Vinn explik mwa zot problem. Nou asiz ansam, nou gete kouma nou pou regle sa bann problem ki zot fer fas toulezour dan sirtou sirkonskripsion Stanley Rose Hill. Vini, nou gete ki nou pou fer. Kan zot pe dir pe gaspiy enn vot, dernie fwa zot pe dir enn sel fwa enn indepandan finn rant dan parlman. Dimann sa, enn dimoun ki enn blan sa. Abe, kifer ti Morisien la pa kapav fer sa, li? Kifer zot donn vot bann dimoun ki pe pran zot kas, kas Leta, se zot kas, e ki pe asize, ki pa pe mem vini, ki pa pe mem vinn regle zot problem? Enn lot zafer ki zot bizin gete, sa bann kandida de Lalians Sanzman, kan zot pou eli, parski ena for sans ki zot eli la, kan zot pou eli, zot pou ena bann pos ministeryel. Bérenger kapav li vinn vis premie minis, li pou minis de kiksoz. Me kan zot vinn minis, kan zot vinn vis premie minis, zot pou ena enn sarz de travay konsekan. Ki letan zot pou ena pou okip la sirkonskripsion de Stanley e Rose Hill? Ki letan zot pou ena pou vinn get zot, pou vinn ekout zot problem, pou vinn rod solision pou zot problem? Zot pou travay o nivo nasional. Alor mwa, sa ki mo pe dir zot, zot anvi sa bann dimoun la vinn o pouvwar, vot zot, korek, pena problem, me donn zot zis de vwa. Trwaziem vwa la, vot mwa, vot enn kandida ki pou dan lopozision, ki pou la pou rezoud zot problem, ki pa pou ena lezot responsabilite osin d'enn gouvernman, ki pou la, ki pou a lekout, ki pou kapav vinn gete ki problem zot pe gagne. Kan zot gagn problem, mo pou ena enn nimero telefonn ki mo pou donn zot, kot zot kapav kontakte mwa. Mo finn deza kree le group Habitants de Beau Bassin Rose Hill. Ena 29 000 dimoun lor la. Konbien dimoun sa finn ede diran le dernie 5 an? Pandan Covid, zot kone ki kalite itil sa sit la ti ete, sa group la lor Facebook ti ete. Ki manier dimoun ti pe gagn ransegnman lor la, ki manier bann dimoun ti pe gagn pou fer order, delivery, tou sa bann zafer la pandan ki ti ena lockdown. Tou sa la inn fer san ki mo mem kandida, san ki mo ti mem panse alepok ki mo pou kandida alavenir. Alor zot pe trouve mo kapasite, zot kone ki mo ena sa kapasite lager pou zot la, e ki mo pa per bann la mwa. Ki si ena pou dir zot kiksoz, mo pou al dir zot kiksoz fran fran dan zot figir. Mo pou lager pou dimoun mwa. Mo poz zot enn kestion. Sa bann dimoun ki zot ti eli dan Stanley e Rose Hill la, kot zot ti ete kan ti ena vaksinasion forse, kan ti ena diskriminasion lie a sa bann vaksinasion la? Kisannla ti organiz protes dan Porlwi? Kisannla ti ale, ti al tini so pankart pandan 4 semenn toulezour dan soley? Se ti mwa. Mwa, mo ti pe lager pou zot. Bann lezot la, ki zot ti pe fer? Kot zot ti ete? Tou bann gro issues ki zot finn gagne, bann problem trafik dan Beau Bassin Rose Hill, bann problem asfaltaz. Kisannla ki ti pe lager? Kisannla ti pe fer video? Kisannla ti pe al lor sime? Se ti mwa. Bann la, zot pa trouv bann la zot. E la, zordi la, resaman la, ena plizier lezot ti parti, ena plizier lekip ki'nn ale, de-trwa dimoun avek zot linz di parti, ki'nn al done, ki'nn al donn zot pankart, ki'nn dir zot, vot pou nou, vot pou nou, vot pou nou, vot pou nou. Me kan sa zenn garson la dan Kan Levie ti disparet pandan 2 zour, kifer zot pa'nn al donn koudme pou al rod sa garson la? Mwa, mo'nn fer li. E la, mwa an peryod legzame la. Ke se pou sa ki zot pa pe trouv mwa pe vinn ser zot lame tou. Mo an peryod legzame, mo an peryod assignment. E sa kour ki mo pe swiv la, se pou zot sa. Se pou ki demin, kan mo ariv dan parlman, mo pou kapav analiz enn text de lwa ki bann la pe propoze, kan pou ena proze de lwa, kan pou ena sa bann zafer la, pou mo konpran ki ena ladan, pou ki mo kapav dir sipa wi ouswa non, pou ki mo kapav organiz bann protes kont sa bann proze de lwa la, si mo trouve ki li pou o detriman de mo bann sitwayin. La, mo an peryod legzame, mo an peryod kot mo bizin rann assignment. Mo pa kapav toulezour nek desann. Pourtan, malgre sa, mo'nn pran enn lazourne, mo'nn al rod sa zanfan la, mo'nn al rod li avek mo dronn. Mo'nn telefonn dan bann minister, mo'nn resi gagn enn dronn kot ti ena limaz termal, termik. Kamera pou kapav get atraver pie, pou gete si pa ena enn zanfan, ena enn dimoun anba bann pie la. Mo pa'nn gagn lotorizasion, bann la inn rakros dan mo figir. Me si mo ti enn parlemanter, sa sekreter dan minister Fisheries la, li ti pou rakros dan mo figir? Ouswa li ti pou rod dimoun la pou donn mwa lotorizasion pou anvoy sa dronn la? Me mo'nn fini dir zot aster, si mo devinn parlemanter, mo pou ena ase fon pou mo kapav aste enn sa bann gro dronn la momem, avek so zimaz termik. Demin, enn dimoun perdi, pa zis dan sirkonskripsion Stanley e Rose-Hill, partou dan Moris, si ena enn dimoun perdi, mo kapav pran sa dronn termik la, mo al rod dimoun la. E mo pou trouv li. Parey kouma mo ti trouv sa misie la, apre 4 zour, a Dagotière. An 4 minit. Panse kan zot vote, bann kamarad. Panse kisannla ki pou la, pou travay pou zot, a 100%, a plin tan. Get par exanp, san kritike, parski zot pe fer enn travay formidab. Get par exanp, Rama Valayden limem. Li'nn revel boukou zafer. Li enn avoka. Li ena boukou bon case. Li lager pou ti dimoun, dakor, mari serye. Me tou sa fer ki so letan limite. Demin, li vinn parlemanter. Mo pa pe dir zot pa vot li la, okontrer, zot donn li enn vot, zot donn mwa enn vot, mwa osi. Demin, li vinn parlemanter, ki poursantaz so letan li pou kapav done pou lasirkonskripsion? Alor, tou sa bann dimoun la, vot pou zot, anvi vot Bérenger, donn li enn vot, anvi vot Rama Valayden, donn li enn vot. Me gard enn vot la pou Reuben Pillay, pe inport lezot ki zot pe vote, omwin Reuben Pillay, zot kone la, li enn valer sir. Zot kone li pou la, li pou travay a 100% pou zot dan zot sirkonskripsion toulezour, lasemenn. Mo pou ena enn mobile office. Mo pou donn zot randevou tel dat, mo pou tel plas. Tel dat, mo pou lot plas. Zot pa pou mem bizin deplase vinn get mwa. Mwa, mo pou vinn ver zot la. Mem la, avan mem ki mo eli, mo fini donn zot enn website pou rakont mwa zot problem. E mo fini donn zot lapromes ki mo pou travay lor problem la. Ki lezot kandida inn fer sa? Ki lezot kandida, ena bann lezot kandida, ena sit web. Me se zis pou prezant zot mem. Dan dernie 30 an, bann abitan de Stanley e Rose-Hill, zot pa finn kone ki apel enn vre reprezantasion parlemanter, dan lesans ke enn vre dimoun ki o parleman, ki pe lager pou zot lintere, ki la, ki dedie, ki pou regle zot problem. Zot pa ankor kone ki ete sa. Mwa, mo pou montre zot, mo pou fer lapolitik otreman. Mwa, mo pou montre zot a ki pwin zot finn perdi pandan sa 30 bann ane la. Zot pou al dekouver kiksoz de nouvo. Zot pou al konpran a ki pwin enn parlemanter, li bizin angaze anver lapopilasion. Mwa, antan ke sitwayin, mo deza angaze. Kan ti ena problem robo Beau-Bassin, mo ti la. Mo pa'nn zis get mo sirkonskripsion, parski mwa, mo pa'nn fer sa avek enn bi politik, mwa. Kan sa zennom la, a Barkly, ti tap ek sa metro la, ti perdi so lavi. Mwa ki ti al gete kamera kote, mwa ki ti al montre ki bann la inn perdi 2 segonn kan zot inn release footage Metro Express. La, toultan, mo pe res dir, ena enn robo ki bien danzere kot Goul laba. Mo'nn dir, mo'nn met pano si lor zournal dipartou. Bann la pa ekoute, be kan mo parlemanter, mo pa kapav lev sa kestion la dan Lasanble? Me tou sa bann konba mo'nn amene la, nou bann parlemanter ki eli, kifer zot pa'nn amenn, zot pa'nn poz sa bann kestion la? Kot zot ti ete? Kot zot ti ete? Enn lot zafer mo pou dir zot, ki bien inportan, ki zot bien bizin kone. Tou sa bann parti ki pe vini avek bel, bel manifes. Par exanp, ale, nou pran Linion Reform. Anfin, Reform Party, Linion Reform. Mo pa pe dir zot pa vot bann la, en. Non, si zot anvi vot bann la, donn zot enn vot, donn zot de vot, donn mwa trwaziem vot la. Mo dernie lor lalis, mo rapel zot. Bann la pe vini avek 80 reform. Zot kone pou ki zot resi inplimant enn reform? Zot bizin ena enn mazorite dan Lasanble. Savedir si pou ena 60 siez, zot bizin omwin ena 31 siez. Dan Linion Reform, eski zot kapav nom mwa koumsa la o pie leve, 20 kandida? Eski zot kapav idantifie 20 kandida koumsa dan zot la? Eski zot konn bann dimoun la? Mo sir zot pa kone. Eski zot panse Linion Reform pou ena 31 dimoun ki pou rant o parlman la? Pena sime. Savedir, Roshi abitie dir zot li pou tir lafime dan zot lizie. Me la, li met lafime dan zot lizie, li met bann reform, 80 reform, ki mo pa'nn al gete, mo pa'nn al lir, mo pa'nn al perdi letan. Parski mo kone zot pa pou ena lakapasite fer li, zot pa pou pran gouvernman. Abes, zot pou dan lopozision. Zot pa pou kapav inplimant sa bann reform la. Mo trouve ena kandida indepandan osi pe vini, pe vinn met manifes, pe vinn montre zot nou pou fer sa, sa, sa. Mo pa'nn gete osi mem ki zot non pli ki zot fer, ki zot propoze. Parski mo kone se inposib inplimant sa antan ki enn indepandan. Bannla pe vinn anbet zot, bannla pe vinn la, met lafime dan zot lizie. Pou to inplimant kik reform, to bizin ena mazorite, to bizin hold the government. E la nou kone se Lalians Sanzman ki pou al pran sa gouvernman la. Me la osi, ena enn gro problem. Si Lalians Sanzman pran sa gouvernman la avek 60-0, ouswa avek 45-15, se tre pa bon pou lademokrasi, parski zot ena drwa sanz konstitision, hypothetically, hein. Si Navin demin li anvi set limem kouma lerwa dan Moris, e li gagn tou so bann dimoun ki avek li pou vot pou li, zot kapav sanz konstitision la, zot kapav fer li. Se sa lepouvwar ki ena, se sa ledanze ki ena kan enn parti ena 45, ena 45 siez lor 60. Zot pou kapav fer sa ki zot anvi. E rapel ki ti arive dernie fwa, kan tou dimoun ti aret vot Navin, ti vire mam, premie fwa ti vire mam. Se parski bannla ti pe fer enn deziem repiblik. Morisien inn dir non, nou pa le sa. Zot ki fer Morisien vot Pravin sa kout la. Because at the time, he was the better alternative. Aster pandan tou sa letan la, Pravin inn pous sa bouson la. Inn bien pous bouson, hein? E lepep inn bien res trankil. Lepep inn bien mouton. Nou'nn bien les nou fer. Nou'nn les li kraz nou. Me tou sa la, Navin pa pe observe? Li pa pe dekouver, li pa finn dekouver dan 10 an ki pwin li kapav pous sa bouson la, li osi? Kan li ena 60-0, kisannla pou anpes li pous sa bouson la? Kan li ena 45-15 osi, 45 kont 15, kisannla ki pou anpes li pous sa bouson la? Li kapav pas tou lalwa ki anvi. Se extrememan danzere vote blok, vot sa. Li mari danzere sa. Se pou sa ki mo dir pa vot blok. Swazir de dimoun ki zot panse zot kapav fer konfians. Trwaziem dimoun la, vot kikenn ki zot kone ki zot kapav fer konfians, ki finn fer so prev, ki finn lager pou zot lintere, ki pa finn ezite al tini pankart dan so les, ki bannla inn tras mo pankart tou. Zot rapel sa zour la, e pourtan mo pa'nn bes lebra. Mo pou kontign lager mwa. Donn mwa sa enn vot de konfians la. Anfet, kan zot pe al vote dan nimero 19, swaye sir ki si ena enn dimoun ki pou la avek zot, ki pa pou ena lezot angazman, ki pou la pou travay pou zot, se mwa. Mwa, kan mo pou fer sa travay la, mo pa pou vinn fer kouma Shakeel Mohamed, ki ti vinn dir dan enn emision Defi Media, kan li ti pe debate kont Roshi Bhadain. Roshi Bhadain, mo krwar ti poz li enn kestion, ouswa le zournalis ti poz li enn kestion, li ti reponn, sipa so papa ti mouran, ouswa so papa ti desede, mo pa rapel, ki li pa'nn kapav get sa, ki li bizin take over biznes so papa. Mo ti ofanse, mo pa dan so sirkonskripsion, me mo ti ofanse mwa. Mo dir, eta, to pe pran tou sa kas la, to pe gagn tou sa saler la, to pe dir to pa gagn letan get sa parski to bizin pran biznes to papa. Boug la briyan, dakor, boug la briyan. Boug la ena enn bon parle, ena enn fason gagn dimoun, bien bon. Me dan so mindset mem, pou li, se pa enn problem sa. Se pa enn problem sa. Me kan to pe pran kas lepep, to pe pran kas Leta, to pe pran enn saler, to bizin accountable, to bizin travay pou sa. Mwa, mo ena kont pou rande la, ek laou la, mwa. Mo pa pou pran zot kas pou nanye, mwa. E sa kas la, li pou retourn pou zot mem sa. La mem, mo fini dir, mo pou pran enn parti kas la, mo pou aste sa dronn la pou benefit lapopilasion. Kan zot zanfan perdi, mo pou la, mwa. Kan zot gran dimoun perdi, mo pou la, mwa. Mo pou donn mo best pou rod zot. Mo pa pe vinn parlemanter pou sa, sa mo pou fer li anyway, me selman si mo pa pou ena sa siper dronn la, lerla. Sa, zot kapav kont lor mwa toultan pou sa. Ok? Alor mwa, sa ki mo bizin de zot, mo pena sa bann gran mwayin, koumadir, pou al met piblisite dan lagazet, pou al met banner partou. Mo'nn aste kelke banner, mo'nn mete. Mwa, sa ki mo bizin de zot, se ki zot fer, mo pa dir zot fer di port a port, me koze ek zot kamarad, zwenn dimoun lor semin, dir zot, "E, to kone Reuben Pillay pe poz kandida? Donn li enn vot, ta. Koumsa, ale partou kot zot ale, zot zwenn zot kamarad. Mem bann dimoun ki pa dan sirkonskripsion nimero 19, ki konn dimoun dan sirkonskripsion nimero 19, zot bann koleg, zot bann kouzin, zot bann fami, zot bann kamarad, dir bann-la, "E, donn sa Reuben Pillay la enn vot. Nou donn bann-la enn leson. Nou montre zot ki sa zistwar dinozor la, li revoli sa, ki nou anvi sanzman." E mo dir zot, se mwa ki reprezant sanzman dan Beau-Bassin Rose-Hill. Sanzman dan Stanley Rose-Hill. Mo pou dir zot, wi, kan mo pou eli, mo pou get an priorite Stanley e Rose-Hill. Me mo pou travay pou tou an zeneral. Si ena bann zafer o nivo nasional, mo pou fer li. Get kouma mo lager pou Wakashio. Get kouma mo lager pou vaksinasion, li tous nou bann sitwayin. Me se enn problem nasional. Donk mwa, mo pou lager o nivo de nou sirkonskripsion. Mo pou lager o nivo nasional parey. Kan pou bizin desann lor sime, mo pou organiz bann protes legal, mo pou fer zot desann lor sime, mo pou ena sa mandate la antan ki parlmanter. Partaz sa live la, tag zot bann kamarad dan live la, dan le komanter. Share li par mesaz, me pa ki sa, lor sime osi, kan zot ale koze, al dir bann-la. Mwa, malerezman, mo pa pe kapav fer li la, parski sinon mo pou rat mo legzame, mo pou rat mo trik, se mari move peryod sa inn tonbe. I have no choice. Mo bizin zot led, bann kamarad. Si nou anvi donn bann-la enn leson, fer kone, fer mwa rant dan sa lasanble la, fer mwa rant dan sa parlman la. Kas sa krwayans ki enn ti indepandan pa pou kapav ariv dan parlman. Montre bann-la ki non, lepep inn plin, lepep inn plin, lepep pou donn dimoun ki merite. E zot pou dir mwa, kisannla ki merite plis dan sa lalis de kandida nimero 19. Al get sa lalis la. Gete ki non ladan ki zot kone. Pou mwa, se dernie non. Gete kisannla ki lager pou zot. Gete kisannla ki donn so letan diran, pa dernie 5 an. Depi 2016, mo pe donn mo letan. Gratwitman. E ankor, mo met enn lot link la dan sa video la. Al get deziem sit. Si zot pa konn mo website, al get mo website. Mo pran 18 mwa pou fer enn premie version. E sa fer depi 2020 ki mo pe travay kontinielman lor la. Ok, sa se enn kado ki mo finn fer lanasion morisienn, pa zis nou sirkonskripsion. Se enn kado ki mo finn fer lanasion morisienn. Sa sit la finn gagn plis ki 400 000 vi de par lemond, de pli de 115 pei, ki bann-la pe dekouver labote de lil Moris, kot touris pe vini dan Moris gras a sa sit la. E mo pa'nn gagn sou pou sa mwa, ar gouvernman. Mo'nn fer li a mo prop fre. Mo'nn donn mo letan pou sa pei la. E mo pou kontign fer li, e mo pou fer li avek enn pli gran anpler. Zot pou gete zotmem si zot fer mwa rant dan sa parlman la. Mo kont lor zot pou ed mwa ed zotmem. Mo ena letan pou dedike a Beau-Bassin Rose-Hill. Se sa ki mo pe propoz zot la. Mo pe propoz zot mo bann servis, mo prezans, mo intelek, mo kouraz pou travay pou zot full time. Pa a tan parsiel, full time. Sa ki zot bizin konpran. Mo panse zot se le sel kandida ki pe fer zot sa. Fer li enn fason ki zot kone lor sa lalis la, ena enn kandida ki pou travay pou zot. Se le dernie kandida lor lalis. Krwa sa se mo sinbol. Met enn lakrwa pou mwa. Al vizit sa premie sit la, reubs.me. Al met zot problem laba. Al vizit deziem sit la. Al dekouver lil Moris. Zot rant dan deziem sit la, klik lor enter the tour, epi ou klik lor enn ti bouton rouz. Pa bizin sign up, pa oblize sign up. Li pa obligatwar. Selman si zot sign up, ena bann ti lavantaz zot pou trouve. Get video la lor sit la. Mo espere semenn prosenn mo pe reprezant zot dan sa parlman la. Tout est possible. Se dan zot lame. Se sa ki interesan la. Se sa ki interesan, ki zoli ek sa la. La se la vre meritokrasi. Kot bann abitan, zotmem, zot ena zot lavwa ki konte. Se pa kikenn ki seleksionn kikenn, ti kopinaz, sepa ki ete la. Non. Lapouvwar dan zot lame. Zot ki deside. Servi sa pouvwar la. Met dimoun ki konpetan dan sa lasanble la. Met dimoun ki ena lavolonte pou servi zot dan sa lasanble la. Met dimoun ki merite pou servi zot dan sa lasanble la. Met dimoun ki finn deza travay pou zot gratwitman pandan 9 dernie lane pou amenn zot konba. When it matters. A biento bann kamarad, bonn zourne e pas mesaz la silvouple.